Карашур гуртысь Дуня апайлы 70 арес. Нылкышнолы эмчиос доры ӵем вазиськоно луэ, шуэ со. Татысь ФАПез куашкан калэ вуэмен сэрттӥзы, Дуня апайлы Пичи Пургаысь ёрос эмъюртэ ветлоно луэ. Висько бере лыктӥсько, некытчы мыныны, Бобья-Учала не по пути, автобус отчы ветлэ но Пургала. Озьы мынӥсько эмъюмлы, терапевт доры обращаться кары. Секыт, котькытчы висён дыр но луэ. Кытчы мыныны но, кинлы вазиськыны но паймоно, туж шумпотӥськомы. ФАП пукто шуса. Адями висьтэк уг но быгаты, уж но кулэ, висе ужась муртэ йӧнатӥсь но кулэ. Выль ФАП Карашуре туэ ӝутыны кутскизы, соин татысь улӥсьёс, нош соос кык сю котыр, Пичи Пургала сяна, Уроме но Бобья-Учала ветло. Бобья-Учала, если прямиком сюресмы, али толалтэ уг лу, гужем проблема шур вамен потыны, соин ик ветло в круговую. Ну, али матысь дырегес мыно Малая Пургае, потому что отчы транспорт мынэ бере, и ведь. И село Уроме, Уроме, конечно, 12 километръёс мында луэ. Уромысь эмъюртын ужась Ирина Жукова шуэ, ужез йылӥз, нуналаз та дыре ог 20-30 адями со доры вазиське. Там фельдшер ушла, да, и ФАП был очень старый, древний, и как бы людям обращаться некуда, то есть они всё равно идут ко мне. Ирина Жукова ачиз Карашурын улэ, выль ФАПез усьтӥзы ке, отчы ужаны выжоз, ас интыяз мукетсэ кельтоз. Огъя Пичи Пурга ёросын туэ тямыс ФАП пукто, Карашурын сяна, Ыбдэсын, Итэшын, Арланын, Курчумноръяын, Судуковоын но Кечолын. Кулэлыкез бадӟым, шуо улӥсьёс но, ёрос кивалтӥсьёс но. Угось гуртъёс ёрос центрлэсь кыдёкын, куд-огез дорозь ог 30 иськем но луэ. Туэ, наверно, скорее всего, ваньмыз физически усьтӥськыны уз быгаты. Технически ачиз зданиез, наверно, в основном-то вуттӥськоз. Ну, кроме здание вӧзы ещё оборудование кулэ на, оборудование со, скорее всего, уз вуттылэ шуса вайыса. Нош Карашурын Выль арозь лэсьтон ужзы йылпумъяськыны кулэ. Та дыре юртын пуш ласянь ужъёс кылизы на. Собере отчы выль эмтӥрлык пуктылозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».